Juthai, dini Bendao Baglai shooting khlai phaiba. Hamsin khaja isi jakha, phaima phaima thiba laokha jing, 10 bosor lain jakha, bai khuli jenban phaima thiba, phaibrabba dini phaikha. Phaida hamsin hamjaokha, mojangkha, thikhabo, mane, thangba phaiban khisa subida hamdao hola hamnang, mojang, thangyarao bo dukhu maya dao nang, uli khlaihi. Thebo khrip jadi hamkha, ode Bendao Baglai mo slaman bo bangbikho, khrek khrek develop janang janaidu, thebo sgang akhana blai thenda bani develop jadaokha, hamdaokha, jaga bo mojangbi, ilaba jaga sengbi, melain jaga hala iphini tourism place khlai da ning padam ma simudu khe mane advertise khlai ba ulle ning jini bo janang. Ang thiba, hamkha. Ode? Hamsining hamjaokha mane, lama thangba, lama hemphai langba bo hamjangkha mane jaga bo mojangkha do. Khathao singkha mane khathao mojang jaokha bai ni ka jaga khe. Bike ma phiya sadu jaga mojangba. De, de, de. Bendao Baglai jaga khe phai hamsin hamjaokha. Lama khe sa hamkha de ar hamdaokha mo. Ar jing ora shooting ha thanghi hamsin enjoy bo khlaikha. Jaga mojangba khe naihi hamsin enjoy bo khlaikha. Ang dini Bendao Baglai khe hamsin hamjaokha, shooting khlai phaihi first time phaiba hamsin enjoy khlaikha. Hamsin jaga mojangba, hamsin hamjaokha de, ni phaihi. Thank you. अच्छा लगा बेंडो बगला में आके, मतलब बहुत, जब से हाफलोंग में आया था तब से सुना है बेंडो बगला के बारे में, आज देखने मिला है। जगह भी बहुत सुंदर है, लेकिन सीढ़ी थोड़ा सा मतलब कि चलने, बेंडो बगला को पहुँचने में थोड़ा तकलीफ है, मतलब कि सीढ़ी थोड़ा ज़्यादा बड़ा बड़ा हो गया और मतलब रोड थोड़ा ठीक नहीं है, लेकिन जब तकलीफ करके जब वहाँ पहुँचता है तो बहुत अच्छा लगता है, मतलब कि व्यू देख के, जगह देख के। तो बहुत लोग से सुना बेंडो बगला, बेंडो बगला, पोस्टर में देखा, फोटोज में देखा सबका। तो आज पहुँच गया है, तो बहुत एक्साइटेड भी हुआ देख के, खुशी लगा हमको। नाम जोगाम चुने शूटिंग पूरा बढ़िया से, सुपर से ऊपर, बहुत बहुत ऊपर। Shooting first time nujani ba Bendao Baglai khe ode jaga lain sini. Hamai sing bani bagai bagai. Ekdom khaja khaja. Shooting Bendao Baglai.